Satu di hati yang mengisi kehidupanku. Jangan lelah menemani aku. Dia yang mampu mencuri hatiku, yang selalu ada di hidupku dan mampu berikan keindahan di kehidupanku. Jika memang dia tercipta untukku, ku ingin tuh selamanya. Tuhan, jangan pisahkan aku dari dia yang terindah segalanya. Kan ku berikan sejuta cinta yang indah. Ku ingin dia selalu bersama sampai akhir hidup ini. Oh, si bahagia kayak, eh. Wati ja ni, Bang. Pasti nggak pikir dou ne'em ke. Wati rau na'e. Tiloam cowa, nahu pernah muda bune nggomi ja ku ke. Iyo, Bang. Ngomong-ngomong, tabe karawi nggomi ke? Tiwara ke, Bang e, mbuip nganggur ni. De karawi ku ni. Laina da ne'e karawi, Bang e. Setengah mate ngupa karawi jaman ake. Percuma kuliah tinggi-tinggi, ujung-ujungnya ndadi pengangguran juga. Lao ngupa karawi di ele lola tiwara, giliran wara karawi, lu'u kai piti. Iyo romo nuntu mu, Ari. Wara piti la wara dou ta dei ampo mu lu'u karawi ke, eda mada. Oh iya, ngomong-ngomong ita ke, ne'e lao tabe? Ne'e ngupa dou ma karawi ari batas kota aka ni. Emangnya karawi au re, Bang? Tukang parkir, Ari. De mada aja ndede si ni. Alone nggomi ke, masa nggomi sarjana ma ne'e ndadi tukang parkir ro? Wati majam ro? De apa salahnya, Bang, selama itu halal? Di maja kai re, mpanga ro korupsi piti negara ka di maja kai, Bang e. Nggara ndede si, lao lalo pa pea re, nahu ma telpon wa'u bos. Oke, siap, Bang, mada ma lao lalo pea re. Deh, Man. Deh, lao tabe re? Mai lampa-lampa ja ni, au rawim ta ake? De nahu ma karawi ke ni. Karawi au kai re? De jaga parkir ake, lenga. Oh iyo, nahu ma lao ta dei wa'u, ngena dou ne'e wa'u ya. Oh iyo, Kawan. Mate. Oh, iyo. Deh, dompet cou apa ke? Man. Iyo, Kawan. Nami ma dula, woi. Oh, iyo, Kawan, lepas tabe, betul, eh. Akan de re. Sayang. Iyo, San. Aida. Pata mu re ro, Kawan? Pata ni, Kawan. Iyo, Sayang. Tabe pata kaim la Salman? Wati pataku e. Hah? Ti pata? Ini video. De, Man, wati pataku nggomi. Kalau nggomi la Salman, nahu wali wara cou? Ake taho tantu ra si taho nggomi selama ake re. Mai gaib tahun, taho nasi ka. Tahu-tahunya kayak gini. Hah? Eh, sadar diri dong. Aina ngaku-ngaku. Masuk akal nggak nahu ne'e angi labo tukang parkir bune nggomi ede? Ngaca dong. Eh, ampode ndadi tukang parkir aja wa'ur sok-sokan. Deh, piti re. Mai, Sayang, keluar.